Halo, Cik. Halo, Pacik. Eh, Pacik. Eh, Pacik. Eh, Pacik. Liza. Eh, jujur aku. Pati itu, nelfon ada di tua. Ha? Ha? Mi buci-buci. No, mama sudah aku nusi to. Masa ada aku soli? Eh, iya. No, ya, apa? No, no. Halo? Eh, Pacik, halo. Pacik, bisa masuk di tua. Eh, Pacik. Pacik, bisa kata dalam hati. Lö bertanggung jawab, Pacik. Ada? Lö bertanggung jawab. Bertanggung jawab ni apa lu? Ayo coba sih, Bapak Cik. Eh, mana kenapa sekali balik? Ini aman mau keluar. Lö ata'u gawe, ata'u gawe. Lah, mu buci cek ke? No, lö itu teh juga, ya, tarai miari. Lah, mana lu telefon? Me kita di luar. Belum, belum, belum. Lö lawan. Halo? Eh, Pacik. Mana lama? Terus, Pacik, terus. Eh, suaya. Ini, wa, ini sebenarnya. Eh, Pacik, habis sana, udah, Pacik. Baik, baik, so, sudah gue, Pak. Eh, coba puasa. Ini, wa, ini sebenarnya. Gue langsung aku udah. Eh, Pacik. Ya'ia, uhalö ndra'ugö, ba eza da'e tuagu. Me niwi ita si khögu, me ia ka fao si fao khögu. Ifuli khögu fao ita. Tenga telefon so ba, so furi nadai Ibu Naima. Saya ulang ke saya. Ah, padahal ada bau kamu no gas ya, betul. Apa ini waktu saya bego, no keluar dari rumah acara. Kan so acara bagi demi ke, no malas tre, no jalur ke polisi, no. Ya'ia. Iya, aduh, iya, kau ni kan mami kita ke, telepon ngoa. Wali secara kau mami ke, wah, sujuran kita, aku bagus sekali. Mami, jangan, no. No ila, Bapak Cik. Hah? Wah, dah, no ila, Bapak Cik. Karena no ila. No fatunö khönia, Pepo. Aisyah? No fatunö khönia. Ada? No fatunö khönia. Aku fatunö. Aku fatunö khönia? No. Hawa. Pakawa isa. Ma no berhubungan ita lö? Lö. Ah, pada ulau bahaya isu, bahaya. Hau ke fatunö, wa balik bulan. No fatunö, ba fatunö, no fatunö, no fao ita. Lau, ba motor. No berhubungan ita, no.